فیصلے اکثر بدلتے ہیں، رقابت میں شجر جھگڑا نہیں کرتے۔ اے ہن شہزاد فیض سئیں ہوݨی۔ ہݨ دعوت کلام کیتے میں دعوت ݙیساں سٹیج کیتے جناب ندیم عباس صاغر سئیں کوں، جو آ تے اپݨا کلام سݨا۔ ندیم عباس صاحب، تھوڑے تھوڑے جیہے چس دیاں سپیڑیں ہوندیاں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سارے دوستیں کو میرے طرفوں سلام۔ ایویں چند غزلاں، تہاݙی چپ ݙیکھ کے کوشش کریساں جو میں ݙو چار غزلاں اپݨی حاضری پوری کر ونڄاں۔ جے کر بݨائی ہے زندگی، رب کیوں بݨائی ہے زندگی؟ جے کر بݨائی ہے زندگی، رب کیوں بݨائی ہے زندگی؟ توں توں دے کوئی تکرار وچ ویندا ونڄائی ہے زندگی۔ موت ہے بہانہ وصل دا، موت ہے بہانہ وصل دا، لیکن جدائی ہے زندگی۔ کوئی اڄ تاں نی پڑھ سڳیا، کوئی اڄ تاں نی پڑھ سڳیا، ایجھی لکھائی ہے زندگی۔ جے کر بݨائی ہے زندگی، رب کیوں بݨائی ہے زندگی؟ ساہ دا تصور کوئی گھنوں، ساہ دا تصور کوئی گھنوں، باقی سبھئی ہے زندگی۔ جے کر بݨائی ہے زندگی، رب کیوں بݨائی ہے زندگی؟ اشرف صاحب دی نذر جو نیناں رواوݨ دی کیا لوڑ ہاسی، نیناں رواوݨ دی کیا لوڑ ہاسی، ساوݨ وساوݨ دی کیا لوڑ ہاسی۔ محبت وی ہاسی ݙسا کیوں نہ ہاسی، حقیقت لکاوݨ دی کیا لوڑ ہاسی۔ نازک کلائی تے حنا نال